Hunkuna me, nin da méga day yaŋ a ban. Hunkuna me, ni ga di ka barbar nangu kaŋ wifi waani go kaŋ sinda code a ban. Iri wane hunkuna vidéo, iri ka iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka connecter da interneto, ni ma furo WhatsApp no, YouTube no, Facebook no, TikTok no, hay kulu day kaŋ ni bay kaŋ da ni connecter wifi ga, wala binde ni méga daŋ ni wane portable ra, ni ga te, hunkuna iri ka iri ma cabe araŋ se free of charge no ni ga goy da i kulu marganta. Interneto, ni ga te 24 heures ni go a boŋ, ni si ni wane méga zumandi, ba dala mo no i si ka ni se, ba dala mo no ni si bana. Kaŋ manti nin kukandiyaŋ, iri ma furo ka cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka connecter. Hala ba iri ga furo vidéo ra mo, da hunkuna ga ci ni wane page wane ra kayaŋ sintina kaŋ se i ga ne Zarma Technology, da ni bay kaŋ ni mana abonner ga, ma abonner ga. Araŋ ma vidéo like, araŋ ma vidéo partager, a ma to iri wane ɲa fusiney do. Zama wane wo araŋ ma san gaayi, hari no kaŋ gonda nafa, araŋ ma partager, a ma to iri wane ɲa fusiney do. Hala day ni bay kaŋ ni ga ba bora kulu marganta ma nafa nda, mate kaŋ cine ay mana borey gunu wo nda, ni mo ma si bay kulu gunu wo nda, da ni na vidéo guna, kala ma partager boro hinka, ihinza, itaaci se, bora kulu marganta ma nafa nda. Haya wo free no, ba dala no ni si bana, ba dala no ay si bana. Ifo no ga ni ganji ma partager, a ma to iri wane ɲa fusiney jarey do, bora kulu marganta ma nafa nda? Kaŋ manti nin kukandiyaŋ day, iri ma furo wane vidéo ra, iri ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka te dalla-dalla. Application no araŋ ga koy ga télécharger, application boro boobo go ga goy nd'a, amma i go ga borey gunu nd'a, i si ga cabe borey se. Woodin maa ga se no ay ne ay wo si wane tugu araŋ se, ga ka ga cabe araŋ se. Boro boobo go no kaŋ i ga ba ngey ma du application wo, da i du a kulu, i wane méga noorey no kaŋ i go ga daŋ ka ngey wane crédit daŋ, daŋ te nd'a méga, i ga du hari fooyaŋ kaŋ ngey te nd'a. Kaŋ manti nin kukandiyaŋ day, iri ma si araŋ wi surutu, iri ma furo wane vidéo ra. Ok, masha Allah, so mate no ni ga te? Hari sintina kaŋ ni ga te, ni ga furo ni wane Google Play Store ra, noodin no ni ga furo ka application wo télécharger. So ni ma furo ni wane Google Play Store ra, nga ne ya-cine. Da ni ka ni wane Google Play Store ra, ni ma ka nangu kaŋ i ga recherche wo ya-cine, ni ma hantum stock. So da ni hantum stock, ni ma daŋ IP tunnel, nga ne beene wane, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So en même temps da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma guna kaŋ nga ne wane wo kaŋ ni go ga di, nga no wane, so ni ma naana a boŋ ya-cine. So en même temps ya-cine, amma ma tabbatandi kaŋ ni gonda méga kayna ni wane portable ra. So a ga kande ni se mo haray ya-cine kaŋ ni ga di ya-cine. So da a kande ni se mo haray ya-cine, so ni ma candi ya-cine. Da ni candi ya-cine, ni ma ka ne, ni ma naana OK wo ya-cine kaŋ ni go ga di. Da ni ka ne OK ya-cine, ni ma di neewo a ma ne allow, ni ma no permission, full permission, hay kulu kaŋ a ga ba, ni ma no. So waati kaŋ cine a kande ni se mo haray ya-cine, so mate no ni ga te? Ni ma ka ne haray kaŋ ni go ga di paramètre alharo do, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. Ne paramètre kaŋ ni go ga di, ma kay ka vidéo guna dalla-dalla, kaŋ ga naŋ ni ma du ka faham nd'a. Ok? So da a ka ni se mo haray ya-cine, ni ma ka ne beene nangu kaŋ ni di a daŋ ni se request tunnel, ni ma cliquer a boŋ. So da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma ka ne ganda bananta boŋ, ni ma naana a boŋ ya-cine. So da ni naana ganda bananta boŋ, ni ma ka neewo ihinkanta nangu kaŋ a daŋ ni se configure under request, ni ma naana ya-cine. So da a kande ni se mo haray ya-cine, ni ma ka nangu kaŋ a daŋ ni se import, so ni ma ka neewo, ni ma 1 wo tuusu, ni ma daŋ 6, ni ma daŋ igugu, ni ma daŋ 3, ni ma daŋ 5. Waati kaŋ cine ni na daŋ ka ban, ni ma ka ne beene neewo kaŋ ni go ga di, ni ma neewo tike ya-cine. So da ni na tike ya-cine, ni ma ka ne ganda nangu kaŋ a ga daŋ ni se save, ni ma cliquer ya-cine. So da ni cliquer ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma ka ne beene nangu kaŋ ni go ga di danga boŋkooney fulo, a deedandi go no, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So da ni cliquer a boŋ ya-cine, ni ma hin suuru kayna, a ga windi ni se ya-cine. Da a windi ni se ya-cine, ni ma hin day suuru kayna, a go ga load. So ni ma ne a ga daŋ ni se loading server, please wait. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine day a ga kande ni se ya-cine, ni ga di a ga kande ni se location US, US 1, US 2, US 3, US 4, kala a ma koy 5. So mate no ni ga te? Ni ma ka, ni ma suuban laabey ra, wo kulu kaŋ ni suuban, i kulu ga te. Amma ay ga ni courage, ni ma goy nda neewo nangu kaŋ ni di location path, ni ma cliquer a boŋ ya-cine. So da ni cliquer a boŋ ya-cine, mate no ni ga te? Ni ma ka neewo, ni ma naana yes, nangu kaŋ a daŋ ni se approve video bonus, so ni ma cliquer yes wo boŋ. So da ni cliquer yes wo boŋ, ni ga hin suuru kayna, i ga talla kay, i ga kande ni se talla fo kaŋ ga te han fooyaŋ seconde 30, han fooyaŋ ma si to ya-din. So iri ma hin suuru hala a ma load. Nangu kaŋ da a ne load ad, please wait. So iri ma hin suuru hala a ma load. How to earn $400 per week, securely and effortlessly. Join Cheelee, a new social network. Everything money for this. Do you want more? Buy digital glasses via the marketplace. I started with the simplest ones for $10. Soon, I realized that it worked, and a Ok, masha Allah, mate kaŋ cine da talla a ban, ni ga di a ga kande ni se mo haray ya-cine, mo wane kar ganandi, so ni ma hin suuru kayna. En même temps ni ga di a ga daŋ ni se ne, server ad, thank you for supporting. So mate kaŋ cine ni ga di, so ma ye banda ya-cine, za ni to ka ye banda ya-cine, en même temps, so ni ma ka ka naana neewo nangu kaŋ a daŋ ni se start. Za ni to ka naana a boŋ ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se ya-cine mate kaŋ cine ni go ga... Free VPNs often come with tons of ads, some of which may even contain malware. Get a 100% ad-free VPN experience with ExpressVPN. Try. Wane wo da ni naana escape, ni ma naana ya-cine koyne. So, en même temps ni ga di kaŋ yongo kilezo din sarka ni se ya-cine. En même temps ni ne, ni ga goy da normal, hay kulu kaŋ ni ga ba ni ga te da. Amma wane wo ga slow, wane wo si goy da gaabi. Amma inshallah, hala day araŋ na vidéo partager gumo, iri ga ka iri ma cabe araŋ se wane wo configuration, mate kaŋ cine araŋ ga te ka te kaŋ a ga goy araŋ se da speed, a si gogo yaŋ kulu te araŋ se, inshallah. Ne mo no iri ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hala day araŋ ga ba ihinkanta ma ka araŋ se, kaŋ woodin wo da araŋ na te a se, hay kulu no si gogo, hay kulu no si dila araŋ se, a ga goy araŋ se normal. Wane wo go ga goy, amma nga wo interneto, a ga tin ga sorko-sorko no, a ga tin ga sorko-sorko no, a si gaabi ga to ihin. Iri wane hino vidéo kaŋ iri kande araŋ se, inshallah. Araŋ ma vidéo partager, araŋ ma like, araŋ ma partager a ma to jama do.